tuang kai kasiamh thau nimei ta kum ni cho tu e the tho. Mi khou tei ntan guat puni, siniang guat puni, ntau guat puni, cement guat puni the. Mi kaguay hei nthanmei pat rana kasiamh ni tuang. Ntan ni gayliangmei kasiamh ni tuang. Hei lak rui cement ni gayliangmei lou ni tuang. Hei lak rui si ni tanamei lou nuh mak e. Sa nthan thiak thiak lana kasiamh suina kasiamh ni tuang. Kum ti tei thu nang lungc zu zu puni the. Bau kai da zan ni tuang na mak khe twmei nang ning puni the. Kum zat ki nang rui na singnana cement ni huang maimei si maimei lou, expiry swmei kaganv hianmei lou, ntan ni si maimei lou, ntau ni si maimei lou e tei thu nang hei lungc zu zu ni tuang na mak khe. Kalam thu mi tei dichang khou ni kailou mak khe tu khou, kum ni tei thu nang hei lungc zu zuna lungc ni tuang the. Kum pi zaeng khou rui na kai kasiamhmei hei, tau kai kasiamhmei lam tei ni Bible khou hylou the. Aniu taanv ranvna taanc bam sini, zip thau zaina zip dat nianna taanv ranv bam sini nsa de, na kum sa e. Kum sa ki zip bam khou nganvna Ravguangc rui na tiilou e twna sa ni tei, Ravguangc khou na kha aniu nganglou ni the. Aniu nac nunc tei kasiamh nimei thiak a, nthanmei pat rana kasiamh ni tuang. Tanamei rui na kasiamh dat nuh mak khe. Lungning phuammei ta rui na kasiamh dat nuh mak khe. Gay makmei tuang corruption tuang syan ta rui kasiamh dat nuh mak khe. Saram nchamlou nuh mak khe, kaihau nchamlou nuh mak khe. Gay makmei tuang kheiliak tei tat nchamlou nuh mak khe. Mi hei kapui kanei kapu tuang kheiliak lamsat tei alauna ni zauc lana lungc guang puni the. Ngana gaymei kasiamh pat khou tu the, puipu khou nai the, kapouc kapei khou nai the. Aniu rui na gaymei tuang lat tei nchamlou ti tha, kaniw ni gaymei lat tei aniu khou salou dat puni de. Aniu rui na simei lat tei salou ti tha, kamei ni simei lat tei kumna sa thau puni the. Ngana thu nthan thiak thiakmei the, Ravguangc na tiiloumei the, suaihiam ling the. Mi nac naimei pang khra, akai khun khang suaihiam phungc guang nimei tuang the. Kum zat ki nang rui kasiamhmei khou ta kasiamh suailou kan ni the. Mi tei aniu kasiamh dat ngam ni tuang mak khe. Suaihiam ta aniu siam sw puni the. Kum pi zaeng khou rui na, sa e, ngana zanc phuang nung hei aniu mi hei makumhlou khou, meic tawmei nac, meic ta kasiamh nimei thu nthan thiak thiak a lungning ni nthan ni de. Aniu rui na ngana kasiamh thau nimei hei tabui kum ni cho tu e the tho, Ravguangc khou lungning gutna, Ravguangc ta pingna, Ravguangc lat piuna lungc thau khang ta aniu rui na puipu nunc guay rui, kapouc kapei rui, kaikhunhmei rui ncham kahow nina the. Sa e, zanc phuanglou kanmei khou rui suaihiam pui zanc sw diu khang ni huayneylou kan the, suaihiam pui mansei sw diu khang ni aniu meic gaymei ni huayney dat puni the. Sa e, kumna khat e, kandih khou e, smartphone twmei kumna meic gaymei sana bam the. Phone bam sini, phone karai bam sini, smartphone piu mak ge the thu ramh khatna sini sw dat nuh mak khe. Kum timei thu galau thiammei nunc sini smartphone hei ramh guayna kandih kaguayna how nuh khang, ramh guayna ta nuh khang a, kumna phone hei kumna sin bam the, hei meic gaymei thay thay guay khang the. Kumlana smart city hei kasiamh ni the tu e. Kasiamh ni kasiamhlou bam ngai ding the. Tau hei smart state hei, Uttar Pradesh the tu e, India khou galiangmei tuang state hei smart state the. Kumlana smart city hei tabui cho Dubai, Dubai the tu e. Aniu kandih kaguayna khou kumna swna ni bam the. Singapore hei ni the, smart city hei. Kumlana aniu khou ni, India khou ni smart city hei phay khat kasiamh thau khang twna ni kum salou bam the. Nagaland khou ni kasiamh thau puni the, Manipur khou ni kasiamh thau puni the. Smart city twna sa bammei thu ramh guayna ntang ti timei ta di he. Sa electric amit rui, amit dat makmei ta di the. Dui mphang mak ge, dui ni nai bam puni di the. Heilang rana taw hei, net hei ni nai bam puni the, kandih kaguay na tuang knowledge tei phang khang, computer hei nai bam puni the, gari hei nai bam puni the, kai gaymei hei nai puni the, kumlana zai zaengmei bammei nai puni the. Ram guay na tang ti timei ta tei kumna sa pi tuang ni the. Kumna smart home twmei ni kumna sana bam ngai the. Kai hei ni smart home, smart family, kumna smart house twna ni kum sa bam ngai the. Mi tuang kai guay hei aniu lungc e lungc taw mak ge, kum sa riki, kai khou guanmei ganv khou ram guay na hei control sw kan ni the tu e. Aniu rui na sw bammei guay hei. Kumna meic baanc zang na sini kalunglou de ta ram guay na aniu kahawmei guay ta kumna guang puni tuang the. Aniu kahi tangc ta mak sini meic baanc zang kumna kalunglou rap de the. Ram guay na hei aniu khang guang puni the, thay puni the, twna kum sa e. Kummei tei thu aniu sa e, swna bammei hei smart city, smart home, smart house tw bammei kaguay hei aniu hei lungc taw puni the. Kummei tei thu mi kumhmei kai nunc hei ta kum sa tiki building gaymei nai puni the tu e. Mi tei rui na ni biu ni tuang lam khe. Singapore mei nunc rui kum sa e, Singapore hei smart city thena. Aniu tu, tu khang, pheyban khang twmei thu khat sini lung gay dam mak khe, na kum sa na. Liamlaina bam tuang the, meic rammei khang tii pat khang de he le. Syan hei atuang puan liu khang maeng a re twna sa dammei tuang hei na. Ai, phuret piu bammei ni tingkum gay si the se. Meic rammei thu bu khatna kum ka the, occasion khatna sei kummei kariu nimei ganv khang a kha liu lana puan than rana piu bam tuang the. Puan karang guay tei galou tina aniu second hand na piu taw dat tuang e the. Pheyban twmei khat sini wat dat ni tuang lam khe. Liamlaina bam tuang the, kumna tu zaeng khang twmei ni maeng a twmei maeng khe. Nang rui tu nimei guay tei khou ganv tu ni bo, zaeng ganv tu ni bo, kumna e thei, ganaeng ganv tu ni bo, kumna e thei, thun ganv tu ni bo, aniu rui kahawmei guay tei kumna phang ra puni the tu. Kumna aniu taanv ranvna ni taanv khang kage nai ding the tau. Aniu tuang Bible text khou thay lai de thu taanv ranv ni the. Taanv ranv lana aniu khang taanv na nuh mak khe. Kum zat ki meic rammei khang, tii pat khang taanv ni ni the, aniu Khristianmei nunc guay khang. Meic baihmei tang khou lou khang taanv ni the, aniu khang taanv ra ding the tau hei, aniu khang ramh maeng bammei, ramh khatna sini maeng khe aniu khang. Tu khang ni maeng, pheyban khang ni maeng, bammei hei tabui zaeng khou cho, tei meic rammei khang taanv zanv mak ge si aniu khang. Aniu khang rana taanv bam san thu Ravguangc ni suaihiamlou ni tuang e. Pheyban ni maek zingzing bam puni, tu zaeng khang ni maek zingzing bam puni the. Kummei zat ki, Tamenglongmei guay khang aniu taanv ni the. Nang kai rui, akai rui. Hei la khou rui na Manipurmei guay khang, kandihmei guay khang kumna taanv thau ni ni the. Aniu khang taanv bam san thu Ravguangc na suaihiamlou ni tuang the. Kum zaeng taanv ranvna taanv ni the twmei aniu Bible text sa verse 1 khou samei kumna, aniu hei taanv ranvna taanv ni the twmei kum salou ni e. Kum pu e the, aniu khat khat ta ni khou ngam puni the. Kumna latrik pumei nunc ni, student nunc guay ni pum ranv hang ni bi zau de. Meic rammei thu mark akhatna kummei de na tang makmei hei, phay khat khou rescue na skill thu phang de si. Aniu nunc nunc guay thu tau hei, rekdai, rengu, reksaruk hei, meic gaymei kumna phang a bammei na tiki hei tei thu khat sini nuh mak khe twmei aniu thay. Hei tei latrik pum ranv de mak the twmei ni aniu thay the. Kum zaeng khou rui na latrik pum bammei nunc ni pum ranvna pum khang, aniu taanv taanvna bammei, puipu nunc guay ni taanv hei taanv ranvna taanv khang kage nai the. Kumna meic rammei kandih khou thu taanv taanv makmei thu bam ni bam nuh mak khe tu e. Kum twna government rui na zauc lana phu lana, tumei kai khou bammei nunc sini, khwang khatna sini, khwang naina sini, kummei tat pat lana taanv ni de, factory khou. Kumna aniu nunc nunc guay hei, latrik hei guang pu e the, factory kaniw hei kasiam pat puni the. Cho hei aniu khou gay the. Cho tuang factory akhat na ra khou, aniu Zeliangrongmei guay, Tamenglongmei guay employ sw ngam pary na le. Mansei la kha lou nimei khou aniu la ru, ching ru dau na din si. Tamenglong district khou ni ching, sui ni tang da bam mai ni. Tharai khou tei ching ru dau na din. Kummei tei thu, aniu hei factory akhat na khou sini, mansei hei rau lang a bam puni the. Ni kha nungc tei tari kamei Sunday khou tei Assam khou government tuang post hei ching tam ru na tuang. Khou tei kaniw hymei tei lak ruhna padeih guang tuang si. Taanv taanv nimei thu lak ruhna padeih guang tuang. Ki taanv bam phu ching tam ruhna. Mi hei khan zau tho. Aniu nac nunc hei taanv phang dat puni twna ni ning dat khang mak khe. Kummei zaeng khou rui aniu nac nunc pang khou rui na mansei gaymei, ningting liangmei akhat cho puni de. Ganv khat na sini cho pary the, biu ra pi tuang de the. Aniu tau hei pheyban kasiammei tuang industry ni, tuzangmei tuang kasiammei tuang industry ni, hei gayna kasiam pat tau hei swna bammei tuang the. Kum zaeng khou rui aniu khou ni, aniu kandih khou ni, kummei phungc pat nuhmei mansei tei cho pat khang aniu ni huayney ranvna huayney kho twmei ni salou ni e. Kumna aniu Christian tuang kaikhunc hei tabui kummei the, smart home kiu sini, smart family kiu sini cho tw e the thu, tau sa kai kamei tei guay tei thu mbaanv tuang the. Kum zauc ki aniu rui na bumaengh tuang swmei kaikhunc tei, ramh guay nanthui thik thing a bammei kaikhunc sw khou tw e the thu, tabui kum nin tha. Kapu tei ravchap tamei pu sw nin the. Ravchap tamei guay Bible pou thay nin the, kalum thay nin the, lusuan thay nin the ni. Kummei tuang family kiu sw ni tu, kummei kaikhunc kiu sw ni tu the, kapu khou rui kahaw rey nimei zauc the na ni. Bampi Jisu Khrista ni kakhou rui kahaw rey tuang de na, kaziam nunc phay ta khiulou kanmei ta. Pu rui na thay rey nina di the. Lu ni suan thay nin the, huay ni huayney thay nin the, Bible ni pou thay nin the. Kumna kamei rui pou thay mak ge the ni, nang nac ta tii poulou, nang kaipui ta tii poulou ngammei mansei sw ni. Bumaengh tuang kaikhunc, bumaengh padingmei kaikhunc sw khou tw e tha. Bumaengh ni pading nina the twna Ephesians chapter 5 tuang verse 18 khou tei ni kumna sa the. Aniu kaikhunc hei bumaengh rui na padingmei kaikhunc sw ni the twmei kumna salou ni. Kumlana tau hei kanow hei ni kalum thay nin de, Bible pou thay nin de, lu ni suan thay nin the. Sw o twmei ganv khou mansei ganv khat rui sa e nang kalumlou zauc se tw khou, ai thu kalum ngam mak ge tw e the thu, hei kaikhunc tei thu aniu smart family khou tei kazauh khan se. Kummei tei thu nac nunc tei ni kum da mei nin de. Kalum ni kalum thay nin de, kumlana lu ni suan thay nin the. Nang lu suanlou zauc sa e, lu present sa sui ha ding e, thangc ku ha ge. Kumna mi tuang kaikhunc hei payna kha gay e twna kumna laulou e. Kumna ramh lam guayna khou aniu Christian tuang biak thangc kage naimei tei sw ngam khang, tau arammei ni sei kum Jubilee ni sw puni the. Kumlana arammei kaikhunc na kaguay tei piu lei khang ni karam bam tuang se. Ni tuang associate pastor rui na kaikhunc mei guay ta tei list khou ta rui na zauc lana, kaikhunc mei guay ta piu tang ti tina piu khang twna kumna sw bam e. Kumna mansei guay ta ni piu khang ni swna bam e. Kum zaeng khou rui na aniu mei kathuina church khou tei, church nai bammei kabau thu, nang tuang Khrista tuang ram guay tei nang ni Bible pou thay thei, lu suan thay thei, pary rou thay thei, guang lana kadam tei lan chamlou khang, Khrista ram guay tei nang kaikhunc khou na kha lian khang ram mak kha na kum chaki, church khou tei ni guang a lian ngammei sw ni the. Kaikhunc khou e chadawmei bam the, family worship hei. Family worship sw mak ge the thu, smart home tei ram mak kha na ni, ramh sw thay da ni tuang the. Chadawmei bam mak kha na kum the thu, kum salou zau se tu the, ai si ngam mak ge tw puni dina. Sa khou, kumna sa, kalum lou na sa puni na ai thu ravkai ku ngam mak the, charuang guang ngam mak the, kum sa na. Kalum ngam ram ni the, aniu Christian nunc guay thu. Kummei pu sw ni the, kummei pui sw ni the. Kummei ranvmei kum salou ni tuang e. Kumna, tau hei ravkai khou e, aniu taanv taanc kariumei bam the. Khrista tuang ram guay ta aniu khat le khat khou lianmei tuang bam the, sanduangmei bam the, testimony tiimei bam the. Kumlana aniu tuang siandui ni, aniu Baptist nunc guay thu tai the tingam pary ni de. Baptize sw kan e tha, tai the tingam pary puni. Mi hei ni aniu puipu nunc rui na nchamlou ni tuang. Kum zak e aniu puipu nunc rui na tii mak ge the thu, ngana nunc ni, ngana nunc khou, mi dat pwkhou, nowkhou dat pwkhou, kum ni theina sa bam twna piu dat bam mak khe. Kalam thu, galauna khou ta rui na tadaw ni, hei na offering tiilou tadaw. Kumna kapui kanei kapu tai tii bam e, tii mak ge twmei ni kaniw ni thay kan e dina. Tai tii guangmei ta rui aniu missionary ni ndiu the, sa sw ta rui. Tai tii mak ge the thu, thaymei Christian ka ra the. Ravkai ku mak dat luaina, tai tii dat mak luaina tu the thu, thaymei Christian de dina. Kataanv kazauh makmei hei si. Thow thay ni kamei pou sini, kamei pei sini, ai tingkauh ta pu lang ni twmei sini, singna bam puni the, tat puni twmei lwm taanv puni na. Kalam thu kataanv tei kamei taanv tei mak mak the. Kummei zaeng khou rui na, aniu Christian tuang kaikhunh hei thui thik thing a lungc khou tu e the thu, tau sa kaimei point guay hei swrap de the. Gay liangmei na kasiam bam puni hei si. Sa ha. Kumlana, aniu rui na ram guayna taanv thu taanv rap ni tina the. Heavenly Home twmei tuang latrik pou tiki, phey ni hui thay ni tuang ni, nakan ni suang thay ni tuang. Taanv guayna aniu piu bammei guay, aniu tuang bammei guay, guayna hei thay ni de twna, pi ni sw ni the, khouringh ni ruai ni the, ram guayna hei taanv thay ni de kummei tei. Thow tingkauh kummei hei na, tingkauh the aniu lungc puni na, mi khang ta aniu chamdanv bam tuang hei si. Heavenly Home twna sa bammei kaikhunh khou ta ram guayna thay makmei twmei maek hei thay ngam pary tw bammei kaikhunh ta tei kumna sa ti tuang the. Smart home, kumna ka the, heavenly home, kumna ka the, bumaengh padikmei kaikhunh twna sa e tei thu, ram guayna thui thik thing a bam khang ta sw ni the twmei hei sa e. Tingzian hei kumna salou ni pi tuang the. Kumna kalam tei gayna sa mak sini, kummei tuang kaikhunh tei sw e tei thu, suai mana suaihiam kiulou tow the twmei kumna lam the. Sa e lungc guangmei na hei suaihiammei aniu phang puni the. Mi na hei officer ni sw bam nuh the, missionary ni sw bam nuh the. Tau ganv thu pastor rui, evangelist rui na preaching sw dat mak khe. Kumna zauc ki officer khat, doctor khat, manager khat, kummei nunc rui na tat lana preaching sw dat tuang the tu e. Aniu pastor the twna, evangelist the twmei nunc ta thu tiguat dat mak khana, China khou kummei, Arunachal khou sini kum thena ni. Kumna zauc ki aniu nunc nunc tei kasiam sw na, missionary doctor sw khang, missionary officer, missionary scientist sw khang, engineer sw khang, kummei na hei aniu makuat pat khang tei thu karam nina khwang khe twmei hei kumna sa tawlou ni pi tuang the. Chulou thayloumei guay thu Ravguangc na suaihiamlou